ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་ངུའི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་དེ་ནས་རྒན་གཞོན་བར་གསུམ་ལ། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ངོ་རྡོ་རྗེ་གདན་ནས་ལོ་ཡིན། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་གི་དེ་ནས་ཊོ་པིག་དེ་བརྗོད་གཞི་དེ་མི་ནམ་བི་དེ་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་སྐོར་ཉུང་ཤས་ཞུ་ན། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐོར་ལ་ཡིན་ནོ་ཨ་ན། འོ་དེ་དེ་ཅིའི་ཕི་ལ་ཡང་བྱང་ཆུབ་སེམས་སྐོར་ལ་ཅིའི་ཕི་ལ་ཞུ་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་མདང་ད་ཏ་རིག་ 29། 2022 ལོའི་ཏ་རིག་ 29 རང་ཏ་རིག་ 30 བྱས་ཅིག་ལ་ཞག་མ་གཉིས་དེ་ནས་བ་ལིང་གི་དེ་ནས་རྩ་བའི་བླ་མ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ལོ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་འགྲེལ་གྱི་དེ་ནས་གསུང་ཆོས་གནང་བ་ཡིན་ནོ་ཨ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ད་ཡི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་ཅིག་ཞུ་སྙིང་བྱུང་། དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་དེ་ནས་ཅིའི་ཕི་ལ་ཞུ་ན་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་ལོ་འུ་ཅི་པི་ཏི་མི་མི་ནམ་བི་དེ་མང་པོ་དེ་ནས་གསུང་ཆོས་ལ་སླེབས་འདུག་ཨ་ན། དེ་ནས་གསུང་ཆོས་ཁྲིད་ཚར་རང་དེ་ནས་ངོ་དེ་ནས་མི་མང་པོ་ཐུག་བྱུང་ཨ་ན། མི་མང་པོ་ཐུག་བྱུང་ལ་དེ་ནས་མི་ཡི་མཉམ་པོ་ལབ་བཏང་ཟེར་ན། དེ་ནས་མདང་གི་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་དེ་ནས་སྡོམ་པའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་དྲི་བ་དྲིས་ལན་དེ་རེ་བས་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཧ་གོ་མཁན་མི་ནམ་བི་དེ་མི་ཉུང་ཀུན་གྱི་མ་མི་འདུག་ཨ་ན། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་དེ་རིང་གི་བི་ཌི་ཡོ་དེ་བཟོ་ན་བི་བསམ་བློ་བྱུང་། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་ན་གཙུག་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་ན། ད་མི་ནམ་བི་དེ་རྒྱལ་བོ་འགྲོ་ན་བི་ཌི་ཡོ་མི་ནམ་བི་དེ་རིང་པོ་ཆ་ཤས་དྲག་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ཧ་གོ་བདེ་ཡ། དེ་ནས་བསྡུས་ཅིག་ལོ་རྡོག་རྡོག་ཅིག་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར། ད་དང་ཤོས་ལ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་གཙུག་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་འོ་དེ་ཞུ་ན་ཡིན། ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་རང་ང་སང་མི་གཞན་ལ་ཁག་ཆེ་བ་བས་ན་གཙོ་ཆེ་བ་བས་ན་ ཤེས་བ་བས་ན་འོ་དེ་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར། ད་འོ་དེ་གྲུབ་པ་བའི་སེམས་ཡོད་མཁན་དེ་རང་ང་སང་མི་གཞན་མ་ཁག་ཆེ་བ་བས་མཁན་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ན། ད་འུ་ཅི་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཞུ་ན་བོ་དྷི་ཅིཏ་རང་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཟེར་ན། བོ་དྷི་ཅིཏ་ཟེར་ཤེས་དེ་ཅི་ནུ་པ་རང་ང་སང་མི་གཞན་ཁག་ཆེ་བ་བས་ན་བའི་བསམ་བློ་བྱུང་སོང་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་ཅི་ནུ་པ་བོ་དྷི་ཅིཏ་ཡིན་ནོ་ན། རང་ང་སང་མི་གཞན་དེ་ནས་རྩ་ཆེ་བ་བས་མཁན་རྒྱ་དེ་དེ་ནས་ཅི་ནུ་པ་ཟེར་ན་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར། དེ་ནས་ཡང་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཕན་ཡོན་གྱི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་ཅིག་ཞུ་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཅི་གསུངས་འདུག་པ་ཟེར་ན་ད། དེ་ནས་ཚོགས་བ་ཁོ་རང་གི་བསག་ན་ཡོད་ཟེར། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཉམས་ལེན་བྱས་སོང་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་པྲེག་ཊིས་བྱས་སོང་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་ལག་ལེན་ལ་བཀལ་སོང་ན་ལག་ལེན་བྱས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཕན་ཡོན་དེ་ལ་ཚོགས་ཡང་ཁོ་རང་གི་བསག་ན་ཡོད། དེ་ནས་བསོད་ནམས་ཁོ་རང་གི་བསག་ན་ཡོད། སྡིག་པ་བ་ཁོ་རང་གི་དག་ན་ཡོད། སྒྲིབ་པ་བ་ཁོ་རང་གི་སྦྱང་ན་ཡོད། བར་ཆད་དག་ཁོ་རང་གི་སེལ་ན་ཡོད་གསུངས་འདུག་ཨ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་མ་ཚད་ད་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སེམས་སྐྱིད་ད། དེ་ནས་ལུས་བདེ་བ་ཟེར་བ་ན་འོ་དེ་བ་ཡོང་ན་ཡོད་གསུངས་འདུག་ཨ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་ད་འོ་ཡི་དེ་དེ་ནས་ཅི་ནུ་པ་ཟེར་ན་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཕན་ཡོན་དེ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ད་གསུམ་པ་ལ་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ནས་ཉམས་ལེན་འབད་སྟངས་དེ་གཙུགས་སུ་འབད་དགོས་ཞུ་བ་ཟེར་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཉམས་ལེན་འབད་སྟངས་དེ་དེ་ནས་གཙུགས་སུ་འབད་དགོས་ཞུ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ད་ནི་ཧ་ནའི་ལོ་མི་ནམ་བི་དེ་མང་པོ་འདུག་ཨ་ན། དེ་ནས་ད་དག་སང་རྒྱལ་སྲས་ཞི་བ་ལྷ་ཡིས་གསུངས་པ་སྤྱོད་འཇུག་ནང་བཞིན་འབད་ན་དེ་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་གི་བློ་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ད་འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ནའི་ལོ་བྱུང་དེ་ག་དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་ལ་དེ་ནས་རྒྱུ་འབྲས་མན་ངག་བདུན་ཟེར་ག་ན། སྣ་བདུན་དེ་བཏང་ནའི་ལོ་དེ་ནས་འུ་ཟུག་ཆེ་ཆེ་ཉམས་ལེན་འབད་སྟངས་རང་གཉིས་ཡོད་ག་ན། དེ་ནང་ནའི་ལོ་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་ལ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ད་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་གི་སྒོ་ནས་བློ་སྦྱོང་སྟངས་དེ་དེ་ནས་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ར་གསུངས་འདུག་ཨ་ན། དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ངོ་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་ཡི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་ཟེར་ཤེས་དེ་ཅི་ཟེར་ཡིན་ནོ་བ་ཟེར་ཞུ་ན། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནས་བ་གི་ལ་བདག་གཞན་མཉམ་དགོས་ཞུ་ཟེར། བདག་གཞན་མཉམ་པ་བཏང་སྙོམས་སྒོམ་སྟངས་ཤེས་དགོས་ཞུ་ཟེར་ནོ། བདག་གཞན་མཉམ་ཟེར་ཤེས་དེ་ཅི་ནོ་བ། བཏང་སྙོམས་སྒོམ་སྟངས། བཏང་སྙོམས་ཟེར་ཤེས་དེ་དེ་ནས་གཙུག་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་ཞུ་ན། དེ་ནས་རང་དང་གཞན་དང་ལིང་དེ་ནས་ནང་བཞིན་ཡིན་བསམ་གྱི་ལོ་ཨ་ན། སྐྱིད་པོ་དགོས་སྡུག་བསྔལ་མི་དགོས་ནང་བཞིན་ཡིན་བསམ་གྱི་ལོ་བསམ་བློ་ནང་བཞིན་ཡིན་འདུག་བསམ་གྱི་འོ་དོ་གྲུབ་པ་ལོ་ནང་བཞིན་ཁོ་རང་ནང་བཞིན་དེ་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་ནུ་བ་བཏང་སྙོམས་ཟེར་ན་བཏང་སྙོམས་དེ་ཡིན་ནོ། དེ་མ་ནེ་བ་རྒྱ་དག་སང་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་མི་ཡོང་ང་། ཅི་ལ་ཟེར་ན་རང་ཟེར་ང་དེ་མི་ནམ་བི་དེ་རྩ་ཆེན་མོ་ཨེ་ན། རང་དེ་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས། མི་གཞན་མ་ལ་སྡུག་པོ་བྱུང་ན་བྱུང་བསམ་གྱི་ལོ་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཡོད་མཁན་སོང་ལ། དེ་ནས་བ་རྒྱ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཡོད་མཁན་དེ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་བློ་བཏང་སྙོམས་མ། ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཉམས་ལེན་འབད་ན་དེ་ལ་དེ་ནས་བློ་བཏང་སྙོམས་ཟེར་དེ་མི་ནམ་བི་དེ་ཁག་ཆེན་པོ་ཡིན་ནོ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ལ་དེ་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར་ན་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ཨ་ན། བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་རང་དང་མི་གཞན་མ་གཉིས་བརྗེ་བྱེད་ཟེར། ད་རང་གི་སྐྱིད་པོ་རང་བདེ་མོ་རང་དྲན་པོ་རྒྱ་རེ་མི་གཞན་མ་ལ་སྟེར་ཅི་ལོ། མི་གཞན་མ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དང་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་ཚ་གྲང་དང་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་ཅི་ཡོད་ན་དེ་ནས་རང་ལ་ནན་བྱེད་ལ་དེ་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར་ན་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར། བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ན་ད་སྐྱིད་པོ་རང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་འུ་ཟུག་ཤིག་ཕར་ལ་ཚུར་ལ་བརྗེ་ན་ཡིན་ནོ། བརྗེ་བ་ཟེར་གྱི་དེ་བརྗེ་ན་ལ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་གསུམ་པ་དེ་དེ་ནས་ཅི་ནུ་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར། བདག་པས་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར་ན་རང་ང་སང་གཞན་གཙོ་ཆེ་ཡ། རང་ང་སང་གཞན་ཁག་ཆེ་ཡ། རང་ང་སང་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར་ནོག། ད་བ་རྒྱ་དག་སང་རྩུབ་པོ་གྲུབ་པ་བེ་ག་བ་ཟེར་ན་རང་དེ་ལ་རང་དེ་མི་ནེམ་པ་དེ་གཅེས་པ་ཨེ་ན། དེ་ནེ་རང་གི་དེ་ནེ་ཉེ་རིང་རང་གི་ཕྲུ་གུ་རྒྱ་རང་འོ་དེ་རྒྱ་ལ་མི་ནེམ་པ་དེ་བ་རྒྱ་གཅེས་པ་བེ་ག་ཨེ་ན། དེ་ནེ་མི་གཞན་མ་ལ་བ་རྒྱ་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་གཅེས་པ་དེ་བེ་གཤེ་ཡ་མ་འོ་དེ་བེ་ལ། དེ་ནེ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཉམས་ལེན་བེ་ག་རྒྱ་དེ་ནེ་རང་ང་སང་གཞན་ཁག་ཆེ་ཡ་བེ་ན་རང་ང་སང་གཞན་གཙོ་ཆེ་ཡ་བེ་ན་ཟེར་ལ། དེ་ནེ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར། ད་དོན་དག་བསྡུས་ཡུལ་ཞིག་ལོ་ཉུང་ཟད་ཅིག་ཞུ་ན་ཡང་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་དང་ཤོས་ལ། སེམས་ཅན་སུ་འདྲ་ཞིག་ཨིན་ན་འབུ་གྲུབ་པ་ཅིག་བ་ལང་ཅིག་མ་ནེ་མེད་ན་ང་བཞིན་ཨིན་བསམ་ཅིག་ང་རང་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས་ན་ཅང་ཁོ་རྒྱ་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས་ཤུག་བསམ་ཅིག་ལོ། དེ་ནེ་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བློ་སྙོམས་ཤེས་སོང་ན་བཏང་སྙོམས་ཟེར་ན། འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་སོང་ན་བཏང་སྙོམས་ཟེར། ད་དང་ཤོས་དེ་བ་རྒྱ་རྩུབ་ཨིན་ན་མ་ན་འོ་ཡི་བློ་བཏང་སྙོམས་འབད་སྟངས་ཁ་སང་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཤེས་ན། བཏང་སྙོམས་འབད་སྟངས་བསམ་བློ་ཁ་སང་བཏང་དགོས་ཤེས་ལོ། དཔེར་ན་བ་རྒྱ་ད་རྒྱགས་ཅོག་ས་ལ་བུད་སོང་ན་རྒྱགས་ལོ་མི་ཐུག་ཚད། ཧེ་ན། རྩུབ་གྲུབ་པ་ཅིག་མ་ནེ་མེད་ན་འོ་དེ་ལིང་དེ་ནེ་ང་རང་བཞིན་ཨིན་ནོག་ཡ་བསམ་ཅིག་ང་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས་ན་ཅང་ཁོ་རྒྱ་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས་ཤུག་ཡ་བསམ་ཅིག་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་སོང་ན་དེ་ནེ་བློ་བཏང་སྙོམས་ཟེར་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་འོ་དེ་བ་ད་ཧྲིབ་ཅིག་ལ་བ་རྒྱ་ཡོང་བ་མ་ཨིན་ན་ད་གུ་ལེ་གུ་ལེ་བློ་གོམས་དགོས་ཤུག། གོམས་དགོས་ཤུག་ཟེར་ན་ལོབས་དགོས་ཤུག་ཡ་ན། འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་བ་ལེམ་དེ་མེད་བསམ་བློ་བཏང་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་བེད་འོ་ཏོ་བྱུང་སོང་ན་ཇི་བཞིན་ཇི་བཞིན་ཅིག་ལ་ཁོ་གུ་ལེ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 ་ལོབས་ཡོང་ང་། དེ་ནེ་ལོབས་སོང་ན་དེ་ནེ་བློ་བཏང་སྙོམས་ཁོ་རང་ལ་དེ་ནེ་བསམ་བློ་བཏང་མི་དགོས་པ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་ཨེག་དམ་སླེབ་ཡོང་ང་ན། འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་དེ་ནེ་བློ་བཏང་སྙོམས་ཟེར་ན། དེ་ནེ་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར། ད་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ཁྱེད་དེ་བ་རྒྱ་ད། ཅི་ཟེར་བ་ད་བ་རྒྱ་ད་སང་། འོ་ཅ་རི་པི་ཏི་རུ་ཡོ་ག་ཨེ་ན། སྦུག་ཏུ་གྲལ་སྦུག་ཏུ་མི་གཞན་མ་ལ་བོར་ན་རང་། དེ་ནེ་སིར་ག་མི་གཞན་མ་ལ་སྟེར་ན་རང་མོ་ཊ་ཅོག་སར་ཞུགས་སོང་ན་ཨེ་ན། འོ་དེ་ལིང་ཅིག་ཨིན་པ་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཨིན་ནི། སིར་དི་ཡ་རི་མི་གཞན་མ་ལ་སྟེར་སིར་དུ་བ་དང་ཐུ་བ་དང་རོ་བ་ཟེར་གྱི་དེ་སོང་ན་འོ་དེ་བ་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ནོག། བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་དེ་ཉམས་ལེན་ཆགས་འགྲོ་ཨེ་ན། ད་འོ་དེ་ན་གཞན་ཙག་ག་ཙིག་ག་མི་ནེམ་ཡོ་ག་འོ་དེ་ལིང་དེ་ནེ་ཅིག་ཨིན་པ་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཟེར་ཨིན་ནོག། ད་ལྟོ་ཆས་ཅིག་མ་ནེ་མ་འགྲིག་ན་བ་རྒྱ་ཨེ་ན། དངུལ་ལ་རང་མ་བོར་རེ་ཅིག་ཅིག་མི་གཞན་མ་ལ་སྟེར་མེད་ད་ཅིག། འོ་དེ་དེ་ཅིག་ཨིན་པ་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་ཨིན་ན་ཨེ་ན། འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་དེ་གུ་ལེ་གུ་ལེ་གུ་ལེ་ལོབས་ཨིན་ལོབས་ཨིན་ལོབས་ཨིན་མང་དུ་མང་དུ་མང་དུ་དེ་ནེ་འབད་ཉན་ག་ཨེ་ན། འོ་ཡང་འོ་ཏོ་ཟེར་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་གསུམ་པ་དེ་དེ་ནེ་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར། རང་ང་སང་མི་གཞན་ཁག་ཆེ་ཡ་འབད་ན་གཙོ་ཆེ་ཡ་འབད་ན་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་ཅིག་བསམ་བློ་ལེམ་དེ་མེད་བཏང་བཏང་ན་དེ་ནེ་ཇི་བཞིན་ཅིག་ལ་བློ་གོམས་འགྲོ་ཨེ་ན། བློ་གོམས་ཟེར་ཁྱེད་དེ་ཅིག་ཨིན་པ་ལོབས་འགྲོ། ལོབས་སོང་ན་དེ་ནེ་བེད་སྤྱོད་བདེ་མོ་ཡོང་ང་ཟེར་ཞུ་ན་ཨིན། དེ་ནེ་ད་རྟིང་ཤོས་ལ་དེ་ནེ། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་ཨིན་ན་དེ་ནེ་ཞག་དང་སྔ་ཐོག་ཁྲིག་ཉལ་ས་ནེ་བཞེངས་པ་རང་དེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐོར་ལ་དེ་ནེ་བསམ་བློ་བཏང་སོང་དོ་ན། དགོངས་པ་བསམ་བློ་མི་ནེམ་པ་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་བཏང་སོང་དོ་ན། དེ་ནེ་ཁོང་པའི་ཉམས་ལེན་ནང་ན་ཁག་ཆེ་ཤོས་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་དེ་ནེ་འོ་ཡི་ཨིན་སོང་དོ་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་དེ་ནེ་སྟོང་ཉིད་ཟེར་ན་སྟོང་པ་ཉིད་སྐོར་ལ་ཉམས་ལེན་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་འོ་ཡི་ཉོ་དོ་ན་སོང་དོ་ན། དེ་ནེ་འོ་དེ་དེ་བ་རྒྱ་བ་དེ་ནེ་ཞག་དང་བ་རྒྱ་དེ་ནེ་ཅི་ཟེར་བ་ད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བའི་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་ན། ཙོག་ཙོག་ལ་དེ་ཅིག་བ་རྒྱ་མདང་སྡོམ་པ་ཞུས་པ། དེ་ནེ་འོ་དེ་སྡོམ་པ་ཞུས་ཟེར་ལོ། དེ་ནེ་བ་རྒྱ་འོ་དེ་སྡོམ་པ་ཞུས་ཡོད་ན་ཕར་ལ་བ་རྒྱ་ལ་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བའི་སྡོམ་པ་ཐོབ་དེ་ག་ན། དེ་ནེ་འོ་དེ་བ་དེ་ནེ་གནས་ཁྱད་པར་ཅན་རྡོ་རྗེ་གདན་ཅོག་སེ་རུ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བའི་སྡོམ་པ་ཞུས་ན་བྱུང་ཟེར་ལོ། བ་རྒྱ་མི་ནེམ་པ་དེ་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་འོ་དེ་དེ་ནེ་འོ་ཏོ་གྲུབ་པ་དེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ་བ་རྒྱ་བ་དེ་ནེ་ད་སྔ་ཐོག་ཁྲིག་ལངས་པ་རང་དེ་ནེ་འོ་ཡི་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་སྐྱོར་ཅི་ལོ་ཨེ་ན། དེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐོར་ལ་ 5 མི་ནིཊ་ 10 མི་ནིཊ་བསམ་བློ་བཏང་ཅི་ལོ་དེ་བཏང་ན་དེ་ནེ་ཅི་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཁོ་ཉིན་མོ་བ་རྒྱ་དེ་ནེ་མི་སུ་འདྲ་ཞིག་ཐུག་ན་ཡང་དེ་ནེ་འོ་དེ་ལ་དེ་ནེ་འོ་ཡི་གྲུབ་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐོར་ལ་དེ་ནེ་བ་རྒྱ་ཉམས་ལེན་བེད་སྤྱད་དེ་ལས་སླ་རུ་བུད་འགྲོ་ཨ་ཟེར་ཞུ་ན་ཨིན། དེ་ནེ་འོ་ད་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་བཙུགས་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་བདག་སྐྱབས་མཆི། སྡིག་པ་ཐམས་ཅད་སོ་སོར་བཤགས། འགྲོ་བའི་དགེ་ལ་རྗེས་ཡི་རང་། སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་ཡིད་ཀྱིས་བཟུང་། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་མཆོག་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་སྐྱབས་སུ་མཆི། རང་གཞན་དོན་ནི་རབ་བསྒྲུབ་ཕྱིར། བྱང་ཆུབ་སེམས་ནི་བསྐྱེད་པར་བགྱི། བྱང་ཆུབ་མཆོག་གི་སེམས་ནི་བསྐྱེད་བགྱིས་ནས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདག་གིས་མགྲོན་དུ་གཉེར། བྱང་ཆུབ་སྤྱོད་མཆོག་ཡིད་འོང་སྤྱད་པར་བགྱི། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར། འོ་ཡི་ལན་དག་གསུམ་བཏོན་དགོས་ཤེས་ན། འོ་ཡི་ལན་དག་གསུམ་ཅིག་བཏོན་ད་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་ཅིག་གོང་དུ་ཞུ་ཡ་ནང་བཞིན། དེ་ནས་བཏང་སྙོམས་སྒོམ་ན་ནའི་ལོ་སུ་ཅི་ལོ། ཨེ་ན། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་བཏང་སྙོམས་རང་སྒོམ། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནས་བདག་གཞན་བརྗེ་བ་དེ་སྒོམ། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནས་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པ་ཟེར་རང་ང་སང་གཞན་གཙོ་ཆེ་བ་ན་ཁག་ཆེ་བ་ན་དེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཅི་ལོ་དེ་ཅི་ལོ། དེ་ནས། འོ་འདུག་སེ་འགྲོ་ན་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་པ་ཞག་དང་དེ་ནས་སྡོམ་པ་དེ་སོ་ཡིན་འདྲ། དེ་ནས་ཉམས་ལེན་འབད་སྟངས་བ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་ཤེས་འགྲོ་ཨ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་ཡམ་ཅི་ཡིན། དེ་ནས་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བའི་རེ་བ་ཡོད། དེ་ནས་གལ་ཏེ་ཡང་ཆད་པ་ལྷག་པ་རེ་བྱུང་དེ་རེ་ན་མཁས་པ་རྒྱ་ལ་བཟོད་གསོལ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་གལ་ཏེ་ཡང་བསླབ་བྱ་སློབ་སྟོན་འདྲ་རེ་གནང་ན་ཡོད་ན་དེ་ནས་ངོའི་ comment box ནང་ལ་བྲི་རོགས་ཞུ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་ཡི་བི་ཌིའོ་དེ་མི་གང་མང་མང་ལ་དེ་ནས་བརྒྱུད་སྐུར་འབད་རོགས་ཞུ་ཞུ་ན་ཡིན། Like རང་ share བཟོ་རོགས་ཞུ་ཞུ་ན་ཡིན། ཇུ་ལེ།